Good afternoon, good afternoon, good afternoon, Mr. Kerr. Good afternoon. Please tune in. You are highly welcome. Tune in, tune in. You are highly welcome. Thank you, guys. Thank you for coming. And those who are sharing video, thank you for sharing video. It's my appreciation of your time taken to attend this video. Always, I'm so grateful. Well, thank you. Thank you for sharing video. Thank you for liking video. Thank you for the support. We have a breaking news. We have a breaking news. We have a breaking news for Chollo Kingdom. For tuning. Let's see what's happening there. What happening there? Thank you, guys. Thank you. Thank you. Well, the day before, awal umbari, galu lena SPLA-IO masik Wij Panyikang. Now, let me clarify one thing. Let me be specific. Fi mal, where people are fighting. Fi confusion fi social media, especially min group ta Afadang. Afadang deri nyakam aradu ta Shilluk de. That's fi mal banadu Wunkur. Wunkur, we Shilluk, we don't know Wunkur wen. Wunkur gad wen, we don't know. We don't know the location of Wunkur. Ain't nothing called Wunkur fi aradu ta Shilluk. All we know, ka Chollo community, where people are fighting today. Mal SPLA-IO captured the day before on 19. Where SPLA-IO ma White Army captured on 19 April. Mal banadu Wij Panyikang. Wij Panyikang. Tunja. Chollo Kingdom. That's all you need to know, Junubin. Ashan ma dairin confusion. De Wij Panyikang, de Wunkur, no. Mal banadu Wunkur, anina Shilluk, anina ma barafu. Anina ma shufna Wunkur yom wahid. Ka Chollo community, we don't know about nothing called Wunkur. All we know, shakala between SPLA-IO, White Army, u South Sudan People Defense Force, wa Agwelek, shakala de gad fi Wij Panyikang. Wij Panyikang. Kalam ne lazim imshi le Junubin wada, anina ma fadin, gad kalamu shunu, Afadang gad gul shunu, mal uman gad kalam fiu, de nas nyakamin. De uman deri shil Malakal, uman deri shil ay mal ta Shilluk. Wij Panyikang de gad fi west side, yom da Afadang gal na, they told her that udud de bar. Udud de bar. Ma fi Shilluk fi bara dak. Lakin Wij Panyikang de gad fi bara de, west side. De ma fi bara dak. De shunu bejib Afadang fi bara de ishil aradu ta Shilluk? Al bejib Afadang from other side. Kalam uman gal udud de bara, uman iji fi tija de fi garab. Lanu uman gal sherik de yau mal bita uman, udud de bar. Lakin mal nas gad ishakal fi, where people are fighting today. De fi west side, fi garab. De shunu bejib Afadang min bara dak iji fi bara de? So mal dak de clarification le Junubin kulu. Where people are fighting. Mal nas gad ishakal, mal banadu Wij Panyikang. Fi mugata Panyikang. Fi Tunja, physically, fi Tunja. So the day before, SPLA-IO masuk mal dak, SPLA-IO, they waged a surprise attack. Lakin de ma surprise attack. Let me clarify this one. Kalam bagulu de SPLA-IO amal surprise attack, de kidib. They've been fighting. Min ma masuku Tunja, SPLA-IO kan gad ajam mal de, lanu SPLA-IO kan gad fi mal de. Wa Agwelek ja shalu min SPLA-IO. So kalam bagulu be Ingliz de surprise attack. No, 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 ma surprise attack. De shakala ta rujal. De shakala ta rujal. Lo taradu ita, taradu ita. Shakala ma de mut. Shakala de mut. Shakala de ma aja bas Agwelek weye, Agwelek weye, sham shunu, no, de mut. Wa Agwelek gad taradu. Zai SPLA-IO gad taradu. So ita zol gad kidib le nafsak de, de Agwelek ma gad taradu, sham shunu, no, ita kadab. De mut, ashan ita ma baraf mut de shunu. De yal ta nas yau gad mut nak. De ma ujar. So lo taradu uman bagulu taradu uman. Lo katalu ata dabit Paromi de, lo katalu bagulu Paromi katalu. Lanu lo ita kidib Paromi ma katalu, Paromi indu halu. They need to know the truth that de shunu asal le Paromi. So mal dak SPLA-IO kan gad shakal ma, SPLA-IO kan shakal ma Olony fi Magenis. De yau mahal mashakil kan bada fiu. This is start fi 2022. SPLA-IO kan gaid fi Magenis, de clarification bas. SPLA-IO kan gaid fi Magenis under Riek Machar time. Olony kan bas a Sector 1. Gatwech Dual yau kan military chief of the staff. Uman shakal fi Magenis, Kitgwang, kid Ugwal, kid Nyang, kid shunu dare. Nobody know uman gaid shakal fi shunu. Lakin in the end, Olony taradu fi Tunja, wa Agwelek fadal fi Tunja, ya jede. Riek Machar fadal fi Tunja. Fi Wij Panyikang. U mahal kan maktub Wij Panyikang, fi yet ta Riek Machar. Wij Panyikang, Riek Machar gaid fiu. But last year, sana al fat, Agwelek mashi nak u masik Tunja. U kan masiku Tunja, SPLA-IO jara. They left mahal dak. Lakin SPLA-IO was waging attack. Uman kan gaid amal bajam mahal dak, gaid ajam mahal dak. So, like, nas bigul gal de surprise attack. De ma surprise attack. De shakala, de continuation bita shakala. De ma fi surprise attack fiu, de kedib kulu, nas ma yikalam kalam fari sai. Kedib. Surprise attack, surprise attack bita wen? SPLA-IO gaid shakal ma nas de min miten? Ma Agwelek shalu min SPLA-IO, u SPLA-IO lisa gaid ajam Agwelek. Alright? Tamam kede? But the day before, SPLA-IO shakal ma Agwelek, u tarad Agwelek, u masik Wit Panyakang. Masik Wit Panyakang. Agwelek shakal ma SPLA-IO shakala bita 3 saa, 3 saa de ma shakala basit fi jesh. Shakala fi jesh bas de 30 minute, lo biga ketir. Lanu nas gaid mut. Talga de, Kalashnikov indu 31 bullet. Kalashnikov indu 31 bullet, 31, 30 fi kazna, wahid fi masur. Talga jesh de, de 1000. Uman indu kam zakira, lo darabu? So shakala ma gaid shil saa kamil, shakala gaid shil bas 15 dagaik, 20 dagaik, mut ketir, bi wagafu. Fi zol bi amal insihab, fi zol bi amal shunu, u baad kede, we will see what will happen tomorrow. De yau shakala kede. Ma fi shakala bigulu bas, no, no, Gawin, wa no, no, Agwelek, wa no, no, SPLA-IO, no, no. De yau kalam ana gaid agulu le shei mara yom dak Nuer. That's lo taradu SPLA-IO, don't get mad. Jin ta kor, kor shei ngar. Managna. Ana yau SPLA-IO awal umbari uman masik mahal dak. Then umbari Agwelek raja mahal dak. Uman shakal ma SPLA-IO, u taradu SPLA-IO. Agwelek shal mahal dak umbari. Lakin alela de, de gisa tani. Mahal de ma gaid fi yed bita SPLA-IO alela. Ma gaid fi yed bita Agwelek, ma gaid fi yed bita SPLA-IO. Nas gaid shakal fi mahal de, there is a fighting going on now. Nas gaid shakal fi Wit Panyakang, u shakal mashi fi tija ta wen? Tija bita Pariang, Panru. This is what going on now. Wit Panyakang is not under control bita Agwelek. It's not under control bita South Sudan People Defense Force. It's not under control bita SPLA-IO. Wit Panyakang, they become a front line. SPLA-IO try to control it. Agwelek ma allies bitau try to control it. Wa SPLA-IO ma White Army allies bitau, they try to control it. So now, shakala mashi fi mahal dak. Shakala mashi fi tija ta Pariang. So, full detail bikun bukra. Alela de, we will never know de munu bi taradu alela de, Agwelek bi taradu, bi masiku Panyakang de, SPLA-IO bishilu, or munu bishilu. Now, fi haja maktub hina Division 4. De Division 4. Agwelek yau gaid shakal u Division 4 will take credit. De siyasa bita Juba. De siyasa bita Juba. Agwelek shakal u Division 4 yiji to claim credit. De just like haja Denka amal yom dak de. Samuel Gai Tut lagau fi Bilpam, and then founding father is John Garang. Aja mashur. Aja mashur. De yau siyasa bita Denka, zai zol ma barif siyasa bita Denka. Samuel Gai Tut is the founder bita Bilpam, beled ta Nuer, lakin alela Bilpam de beled ta Denka fi Juba, u Denka get credit ta de, Bilpam de bitam. De yau haja mashi alela fi Junub Sudan. Agwelek yau shakal shakala, and then they will claim shakala later. Denka Padang will come later to claim credit. De amalu fi Malakal. Agwelek shakal ma SPLA-IO fi Malakal, tarad SPLA-IO, damar SPLA-IO, shal wen? Shal Dil, shal Atar, shal Panjak, shal Tunja, lakin Denkawi tani fi Malakal bita Division 2 ja bara, gal de shokol ta Division 2. De shokol ta munu? De shokol bita Denka. De ma shokol bita Agwelek, ma jab isim ta Olony, ma gal thank you Olony. He did not say thank you Paromi, u ma shakar Agwelek, galu de Denka yau amal haja da. Zai umbari uman ja bara, walai Division 4, Division 4, u da Agwelek yau shakal. De ma Division 4. That's what they do. They will claim your credit. Lo ita amal, zol tani be shilu credit bitak. Ita be amal hajat kede, u Denka beji be shilu baden. That's why yesterday fi Clubhouse, they were celebrating all day. Fi Clubhouse. Division 4, Denka. Division 4, Denka. They don't even, bugulu shunu? They did not mention Agwelek. Shakal de kulu Agwelek gaid fiu, Denka did not mention fi Clubhouse yesterday. They don't acknowledge Agwelek. Lanu uman bi shuf Agwelek bas, nas de shagalin lena. Agwelek de guwa sadig. So guwa sadig will not get credit. De guwa sadig. Bijibu uman bas, amshi shakal, lo shakal de inta de, bisijilu be isum bita Denka. U ita zol ma barif kalam de, asal ana, ana jai min gaba. Alela de, the only song bita Nuer language al fadal, Shal namut malu bas yau fadal. Wala junu ma bako fi yom shakal. Nam, nam, anina rujal. Shal namut malu. Da agani bita Nuer. That's the only song bas min jesh bita Nuer fi SPLA kulu yau fadal. Despite jesh al kan mashi gaba fi 83 de jesh bita Nuer. They were singing song in Nuer language. Le agani ta Nuer ma fi? Le agani ta Denka ya fadal bas fi online? De siyasa bita Denka. You fight, they claim credit. You fight, they claim credit. Aja ita gaid amulu kulu ita gaid amulu le Denka. Ita ma gaid amulu le nafsak. Agani bita jesh kulu bita Denka yo sajilu be Jesh Amar fi mal ta tain, mal ta UN. Sajilu kulu. Lakin agani ta Nuer, kalau one song bas. Agani bita Shuluk bita SPLA ma fi shala wai. Yom da kan fi wad fadal bagul, wei, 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 nya de jono ka ben ketibo nyi biela Tuaji Bongo. Anyany ka ben de dwa de nyak, ling tinga Tuaji mal. Anyany wuna nyagi bony, dai dora nyagi bony, Tuaji kale mal, karbin, ba tong ma nyaga bony. Ya wal riadi kai Tuaji. Garangu kwar ga S P L A, Tuaji kale Bongo, karbin, ga nyuan go nyagi bony. Kan fi, ja shalu bara. Shalu bara. Fadal agani bita Denka. Shuluk kan gaid agani bi aslam bita, be luga bita Shuluk fi gaba. Jesh bita Shuluk kulu. Kwal le jon we jinubo SPLA, aywa. Kwal le jon we jinubo SPLA, aywa. Aywa, wasalna, mashina lela, dalan shuluk. Mashina lela, belena, anana jesh Tahrir Bongo. Neran jesh, neran wala. Korbulus tekis, Daniel Show gadam. Sadik Madi ma kumar fiji. Awudu yinga kal bun cho wuna naga S P L A. Aywa, cho wuna naga S P L A. Kala nyi ko S P L A. Talatin fi kadan. Neran wala. Derin jai Sadik kala nyi ko mamer. S P L A, S P L A, Tuaji magon. S P L A, S P L A, Tuaji magon. Waya ba Tuaji ga magoling garang ko cham ka mal kundi Tuaji. Gad ketibo linyi bi wo ba ke. Chemij wo ye wana ke kling bon. Aja de ma fi lel de. Denka shalu bara. Why? Ashan tomorrow they will come to us. We liberated you. We liberated you. We liberated you. De ya siyasa, policy bita Denka fi Junub Sudan. And this is what's going on now. Shakal al gaid shakalu de kulu fi Lou, de governor Riek Gai Kok yo gaid shakal fi Lou. Lakin they will never say thank you. Ma fi. De Mabor Dhol yo gaid shakal fi Lou. De Banymun yo gaid shakal na. De Olony yo gaid shakal na. But Denka ma biji bara yagul la, that's Olony yo gaid shakal. Denka bishil credit. Denka will claim credit. Denka bisijil bas tarik be isum bitao. Shakal al gaid shakalu fi wilaya ta Nasir, fi mugata ta Nasir, u mugata Ulang, u mugata Maiwut, u mugata Longechuk, u Burebiey. De Nuer kulu yo gaid shakal na, dubat bita Nuer. Lakin you will never see Denka jai bara yagul Nuer amal aja kwes. Baktibu tarik be isum bita Denka. Yeah, ya kwana, anana ma gaidin bas to hate Denka. But we know them for what they do. Ma Martin gal shunu? Martin Luther King Junior gal, you must be judged by your character. Your character bita Denka. This is a true definition bita character bita Denga. They will never acknowledge anyone. That's why you will see yesterday, de Agwelek shakal, bishakal de kulu ma biji bara, Division 4, Division 4, Division 4, Division 4, ma fi Shuluk wahid. Ajat kulu sajil be ismu bita Denga. That's why Nuer al mashi bi shakal de, wa Agwelek al mashi bi shakal de, sajil tarik bitak be luga bitak le reference fi gidam. Ay haja Agwelek amalu, sajilu bi luga ta Shuluk. Paromi kalam luga ta Shuluk. Ashan ma yidagazu tani. De Lam Akol de, Oyay Deng Ajak de, Pagan Amum de, le Shuluk de kulu dagazu kulum be kalam SPLA oyee, SPLA oyee, SPLA oyee. Tarik bitam shalu bara. Fadal tarik bita Denga de, kuda agani de, ashe de man banyu junu gidi Denga barau bas yo gad fi YouTube. Is to tell us that Denga, they liberated us. They liberated us. They have few liberation song bita Denga. Lakin Nuer is better a little bit. They kept Shal Namut Malu. Wala dinu ma bako fi yom shakal. Nam, nam, anana rujal. Shal namut malu. Da agani ta Nuer, ma bita Denga. Da bas agani al fadal ma Nuer bas, al buri Nuer mashi gaba. Lakin lo looking back fi 1983, de jesh al kan mashi fi Ali Nil, de jesh bita Nuer. 105, jesh bita Medina, jesh bita Nuer. Ya kwana, ma bugulu ita amal inqilab bidun jesh. Ma fi zol bi amal inqilab bidun jesh. You cannot rebel against the government without military. You cannot rebel against the government without military. Ma fi zol bi amal inqilab bidun jesh. The question is, Kerubino Kuanyin, when he rebelled fi 1983, kan indu jesh? No, ma indu jesh. Hu min Bahr el Ghazal. Amal inqilab fi Upper Nile. Ma fi askari wahid bita Denga. Salva Kiir jab dababir bitau, mulazim awal. Ma indu shala haras askari. John Garang jab rutba bita captain. Ma indu shala haras wahid askari min Denga. Arok Thon jab rutba bita raid. Ma indu shala haras wahid. Jesh de kulu de Nuer. De tarik bitana Junubin. Jesh de kulu de Nuer al mashi gaba. Ashan Nuer fi, that's why Arab ma masagu uman, hukuma ta Sudan ma masagu uman. Lakin wakit nas wasal fi Bilpam, nas mashi le munu? Nas mashi le Samuel Gai Tut. Samuel Gai Tut gad fi Bilpam. Ma Both Diu, ma Benson Kuany. De Nuer kulu. Nuer al fadal fi gaba fi wakit Anyanya One. Anyanya One amal agreement fi 72. Nas raja medina, Nuer aba. Nuer aba what came to be known as Addis Ababa Agreement 1972. Nuer ma mashi tet. Nuer ma raja jua. Nuer fadal fi gaba. That's why Bilpam became Bilpam. Wu Denga mashi jua. Shuluk mashi jua. Nas kulu mashi jua. Nuer fadal fi gaba. Lakin alele fi zol bigulu ana de Nuer yo kan amal kalam de. Tahrir Junub de. Haja de bigulu lekum bas to know Denga de munu. Denga indu policy kede ajib. Wu lo muk ma shagal, ajat bitak Denga be shilu zede, be sijilu zede, alele gade sijilu shakal bita Agwelek be isum bita Denga. Gade sijilu shakal bita Agwelek de kulu be isum bita Denga. Division 2 de ya amalu, Division 4 ya amalu, Agwelek ma be jibu kulu kulu. Samuel Tut lagau fi gaba fi Bilpam. Bilpam de bitau. All the minds went from Bilpam bita Nuer le Bilpam bita Denga fi Juba. Sib kalam de. Tal kush, kush, kush fi Juba hina fi haja bi nadu Jabal Denga. Beled ta Denga kulu ma indu jabal. Beled ta Denga kulu ma indu jabal. There's no mountain in Denga land. Denga land de very flat land, farming land, de ma indu haja bi nadu jabal. Lakin alele, God forbid, God, Denga indu Jabal Denga alele fi Juba. Jabal Denga, ita zol bi shuf Denga gade laab ma de, my brother, think twice, think twice. Fi Jabal Denga fi Juba. Giriba del fi nas katalu fi mahal bi nadu shunu, Kor Kaltan. No, de ma Kor Kaltan. Indu isum bitau be luga bita nas bita mahal dak, nas bita Equatoria. De Denga yo wada isum de. Kubur Kaltan or Kor Kaltan. De Denga yo jab isum dak. And now is known as Kor Kaltan. De ma mahal bita Denga, de mahal bita Equatoria. Samu be isum bita Denga. The renaming thing. Uman ja fi arad bita Shuluk de, uman gal shunu? Central Upper Nile. De Malakal yo gada nada zede. When you hear something called Central Upper Nile, de Malakal. Central Upper Nile. Ila Shuluk gada mangmang bajai, Central Upper Nile de wen? De Malakal zede yo Central Upper Nile. De isum jadid, Denga jabu, u bigif kede Central Upper Nile. Lo nas ma amal kali balu kwes ba kalam zede. If people are not careful ba ajat ta Denga, ajat ta Denga de ma wanasa. The very beautiful example de tahrir al kan amalu fi gaba. Ya kwana, agani bita Denga ya fadal fi YouTube, lakin de kan tahrir Sudan. Yusuf Kuwa de ma Dengawi. Nuba kan gade gana be luga ta Nuba fi Bilpam. De Nubawi. Fi kataib kutar bita Nuba. Nuba bi jua SPLA bi wusal le 30,000, 40,000. Fi Nyabang, fi Tiri, fi munu, fi munu. Uman kan gade gani luga bitam. Luga bitam wen alele? Alele fadal luga bita Denga. Sib da barau. Arab amar asli kede fi, fi jua SPLA. Lana tahrir Sudan. Le agani bita Arab ma fi alele? Fadal agani ta Denga bas. Yani de kan tahrir Sudan kulu, Sudanese kulu agani bitam shalu bara, fadal agani bita Denga bas. Just imagine, ya kwana. Imagine muk zede. Ashan yagulu lekum bas, we liberated you. Anana ya amal tahrir. Anana ya amal tahrir. Yau de gada amal le Olony bajai. Olony meshi Bahr el Ghazal fi Tonj to disarm mujrimin ta Tonj al biktul nufus kul ma yom da de. Mafi acknowledgement that Olony amal shugul kwes nak. Olony meshi Heglig. Shufna Olony fi gidam jesh bita Sudan. Olony amal salam ben Dam Sariya for the first time. Ben Dam Sariya, Hemeti, ma Burhan, u Salva Kiir. Fi Heglig de Olony ya amal kalam de. Paul Nang mafi kulu kulu. Gaid ta jesh mafi, de Olony. Lakin wakit shugul inta, da Paul Nang ya jabu. Wakit shugul inta, Olony ya amal shugul galat, da Paul Nang ya jabu to claim credit. De siyasa bita Denga, de ma jitu bagera, ita ma biji bi zai wala de, no, ita ma baarif Denga, my brother, Denga de batal. Olony ya amal ajat de kulu, jab salam ben talata, itnen dola u Dam Sariya. Awal mara, for the first time, Dam Sariya ma hukuma ta Sudan ittafak fi haja wahid. Kalam Heglig de, kalam yau Olony ya amal. Wakit kalam de inta, Denga ja gal uman ya amal, de Paul Nang ya jabu isum bitau. Olony wakit mafi fi Lou ini de, taradu uman da kala bas. Awlad ta Denga de, taradu uman da kala bas. Nuer kan gade tala dinu bas. Wakit Olony ja, Yuai waga, Akobo waga. Pajut waga, Waat waga. Lakin ma jabu acknowledgement that Olony ya amal shugul kwes. Mafi. De Denga ya amal. De Denga ya amal. Denga. Ita bi shakal u Denga ya sijil tarik. Ita bi shakal u Dinka yasijil tarik. Ya wada nas gadi shakal Faromi. Faromi ya amal difa le Malakal de, bidun Faromi ma agwalek Nuer kan bishil Malakal. Waya mi ma SPLA-IO kan bishil Malakal, kan bishil Foloch, kan bishil Mala del kulu. We know, ajat ana gadi kalam fiu de. Da ajat we witness ini de. Ana fi social media ini de, I was the big power bita hukuma fi social media ini. Fi 2005, mushakil ta Nasir. They never acknowledge me. Kulu kulu. Shugul bita ma fi Dinka u gad fi social media ini de. Al kan gadi shakal ma SPLA-IO. Da ana. But they will never acknowledge me. Kulu kulu. Uman ma ja bara yom wahid gal diktor ku in thank you. Mafi. Nas fi Juba lo ana ja fi la video de. Diktor, diktor. Bes Salva Kiir. Ba wagif ajat kulu. Lakin ukir shakal inta, darabu Shuluk zatu Malakal. Ai darabu Shuluk zatu. Shakal de Faromi, Faromi ma gade num. Shakal jai fi tijah ta Ganal, SPLA-IO darabu fi tijah ta Ganal, de Faromi. SPLA-IO wasal fi Ubai, wasal fi wen, de Faromi. Faromi de ya amal difa Malakal de ashan ma yishilu. Ashan SPLA-IO ma yishilu, ashan SPLA-IO ma yimshi Foloch. And if you dare me, kede Faromi wagif alele, da ana ma badarab silah fi alani le. Alani le ba waga bukra kulu. Lakin Dinka ma ja bara yom wahid to acknowledge shugul Faromi shagal be. Uman ja bara, Faromi de nyagat, Faromi de nyagat, ya wo kuchi mata Dinka fadak. Lana shugul bita de kulu kasara, ita shagal le Dinka. Ita shagal le Dinka. Asa salam de, salam al gad fi Junub Sudan, de salam bita mun? Ma de salam bita Nuer? De mun al katalu fi 2013? Ma de Nuer? Ba kalam shunu? De dola mashi batal. That government need reform. But alele umun gaid kalam salam fi, salam ma ye karabu. Salam bita munu? Ude salam bita Nuer. Nuer bi karab salam bita. Nuer bi karab salam bita. Ma de Nuer yo jab salam de. Nuer yo gal le Denka hukuma de mashi bi tariga batal, ita gaid karab jata Junub Sudan. Ila Denka alele, they claim it salam, gal de salam bita umun. Just imagine. How many times Salva Kiir gal ana ma der salam? You walk out from Addis Ababa. Ana ma der salam. How many times fi 2015 Salva Kiir walk out ze de, gal ana ma der salam? Lakin, do they give credit le Nuer? Ma fi. Nuer zatu yo biga victim zatu. Shuf, shuf mugu bita Denka. Asa umun bi gul de Nuer yo der karab salam. Just imagine, de Nuer yo der karab salam. Ude Nuer yo jab salam, de ma Denka. De Nuer yo jab salam de. De Nuer yo gal le Denka dola mashi bi tariga batal. De sabab le katalu Nuer. Katalu Nuer le? Ma katalu Nuer bi kalam de, kalam bita salam de. That dola is going in the wrong way. Ila Denka mashi katal Nuer kulu be yal bita bi kalam de, that Nuer ma ye kalam kalam de. Lakin Nuer al katalu alele yo biga victim alele zatu, salam de bitana, de Nuer yo der karab salam. Nuer ma der salam bi Junub Sudan. Nuer ma der salam, de kalam bita Denka alele. De Nuer ma der salam bi Junub Sudan. Ude salam bita Nuer. De ma salam bita umun. De umun yo ma derin salam. Just Riek Machar ma Lam Akol fi 91. Umun gairin, anana mashi nishakal bi kalam Junub Sudan. Self determination. Alele de, de ras ta John Garang, ras ta Denka yo gaid fi guruj. Uyom da umun yo kan gaid shitim Riek Machar ma Lam Akol, that they stab the movement in the back. Oh shit. They stab the movement in the back. That's Lam Akol ma Riek Machar de nyagat, umun karab, karab shunu, alele ras bita John Garang yo gaid fi guruj, fi Juba. Ude kalam Lam Akol gal ma Riek Machar de, namshi nijib Junub Sudan. Ude Denka gal umun derin wahda ta Sudan. Umun katal nas kulu bi kalam wahda ta Sudan. Umun intaha min nas, they finish everybody, they kill everybody. That's ma fi tahrir Sudan. Ma fi tahrir Junub. Sudan bi gadu fi mahal wahid. Sudan bi gadu fi mahal wahid. Ma fi tahrir Junub, Denka intaha min nas bi kalam tahrir Junub. Ita zol gaid kalam, le umun katal Samuel Gai Tut bi kalam tahrir Junub. Le umun katal Azali Shual, kalam tahrir Junub. Le umun katal Tangenya. Isum shunu, Kwajkang, kalam tahrir Junub. Tahrir Junub, ay zol bi gul tahrir Junub de, tawali bi gtulu ita. Le Arong Ton mat, kalam tahrir Junub. Le Major Gai mat, kalam tahrir Junub. Ay zol fata kashum bita gidam Denka, de tahrir Junub, Denka bi gtulu ita. Lakin alele le kida akil ja, Denka yo, they claim credit fi Juba, gal umun yo jab dola da. We liberated you. We liberated you. We liberated you. Ude nas de kan shakal ma Riek Machar umbari ma Lam Akol. Alele Riek Machar ma indu shokol, Lam Akol ma indu shokol, Gordon Kong mat, ma shab guruj ta Junub Sudan. Nas al gal yom da anana derin tahrir Junub. Unas al gal umun derin tahrir Sudan yom da al katal nas umun yo gaid fi Juba alele, u badal de ras ta Samuel Gai Tut de bi kudu bi guruj, ras ta Denka yo kede bi guruj. So Denka de ya kwana, Denka de lo ma shabu shokol bitau kwes fi Junub Sudan. Lo ma shabu shokol ta Denka kwes fi Junub Sudan. Not because anana ma deru umun, lakin nas de ma kwesin. Nas de ma kwesin. Umun bi samar ita ata dina itala. Denka de ma nas kwesin kulu kulu. Akab, akab, akab human being fi dunia de, lana ita bi amal haja zai de, haja bitak umun bi shilu. Umun bi shilu kede, umun bi kudu isum bita umun fogo bidun sadiya. Ita kan gaid shakal Riek Machar le? Ita kan gaid shakal Lam Akol le? Ita gaid shakal Gordon Kong le? Mu ita kalam Junub Sudan, wala la? Ita jibu Junub de kudu isum bitak fi guruj. Ras John Garang zol al mat naib rais bita dola tani. John Garang mat naib rais bita Sudan. John Garang ma mat Junubi. John Garang mat naib rais bita Sudan Omar Bashir, vice president bita Omar Bashir. U kan John Garang mat fi BBC de, galu de naib rais bita Sudan. Ma galu rais bita Junub Sudan. De naib rais bita Sudan. So, mana John Garang mat Sudani. Document bita John Garang kulu maktub Sudani, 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 Sudani. U dola jabu ma fi. U jabu kadu ras bitau kadu fi guruj, gal John Garang is a founding father. Founding father bita wen? De yau tariga Denka mashi ma nas fi Junub Sudan. U ita zol ma faham kalam bita Denka de, ita bi faham baden. Ana mutakid nas lo nyasa nas Farum umun faham nas Taban Deng Gai. Taban Deng Gai jabu yom da de, gal is better than Riek Machar. Is he better than Riek Machar today? No. Therefore, we will wait up to we get full update fi itija de. Lakin aja de mashi batal. Lo ma amalu kwes de, Pariang de bawaga tawali. Pariang de bawaga, you know. So this is what's going on. As of now, we will never say de munu control Wi Panyikang. Aja anana bagulu bas, anana gabila ka Shilluk da de ma da banadu Wi Panyikang. Wunkur bita Denka de anana ma barabu. Wunkur bita uman de. U ida shabab bita Shilluk and media bita Shilluk u media bita Nuer report this fighting fi mahal da as in Wi Panyikang, ma Wunkur. Report this fighting as in Wi Panyikang, Shilluk Kingdom, Tungja. Lana when you say Wunkur, you are buying into this Denka agenda. De Denka agenda. Al bagul Wunkur, mahal da ma Wunkur. We are not, anana ka Shilluk ka gabila, anana ma fadi. SPLA-IO control mahal da, ma fi Shilluk fi SPLA-IO. Fi shikal da fi Shilluk fogo SPLA-IO. Fi dubat da Shilluk fogo SPLA-IO. Shilluk community is not SPLA. Shilluk community, de ma hizib. We don't belong to political party. Anana deri zol bajib aradi bitana bas. Lo SPLA-IO bajibu, anana community anana bagi ma uman. Lo Agwelek bajibu min Denka, anana bagi ma Agwelek. Anana ma fadi de munu bajib aradi bitana da. De shaitan, de munu de, anana bagi ma shaitan da. U this will go to Shilluk. This will go to Shilluk community. Shil kalam bugul Agwelek bajib aradi da, no. Ai zol bajib aradi da lena, anana bagi mau. Ai zol bajib aradi da le Shilluk, anana bagi mau. Ata lo shaitan da jab aradi da le Shilluk, anana bagi ma shaitan. Lo Agwelek ma bajibu, ababu ashara. Lo SPLA-IO bajibu, anana bagi ma SPLA-IO. Ma anana deri aradi bitana. Shilluk de ma hizib. Al bagulu anana tabi le SPLA, no, anana ma SPLA. Mushkila anana mashi gaba de, Shilluk mashi gaba ashan aradi ta Shilluk. Ma mashina gaba ashan amal SPLA weye, or munu weye, no. SPLA don't own Shilluk. Lana Shilluk is not a political party. SPLA de political party. Lo SPLA ma bajib aradi bitana lena, SPLA bita Salva Kiir, u SPLA-IO bajibu, anana bagi ma SPLA-IO. Ma anana in the end, anana deri aradi bitana bas. Anana ma fadin da Agwelek, de shaitan, de munu, zol bajib aradi bitana bas, anana bagi mau. Zol bajib aradi bitana, we will support them. Ai zol bajib aradi bitana, ata Azadu Division 4 lo jab aradi bitana bukura, u gal da aradi ta Shilluk, de Wi Panyikang, anana ba amal support le Division 4. Adab bitana bas Shilluk, anana ma nabga bilidin. Adab bitana bas da aradi bitana. Kalam bi kedebu de, Agwelek de jesh bita Shilluk. No, Agwelek gal lekum de ma jesh bita Shilluk. Agwelek gal lekum de jesh bita dola. How many time Agwelek gaid gul kalam de? That anana ma jesh bita Shilluk. Anana jesh bita dola. So lo Agwelek de ma jesh bita Shilluk, Agwelek bajib pin Shilluk kef? Agwelek bajib pin Shilluk kef lo Agwelek ma jesh bita Shilluk? Ma ita ya Shilkawi ma sal nafsu bi sual de. Ma ita tabga wise. Agwelek amal declare themselves kalas uman ma jesh bita pin Shilluk, uman hukuma, South Sudan People Defense Force. Uman mashin bi talimat bita Salva Kiir. U Salva Kiir ya shal aradi ta Shilluk. So Agwelek ma bi shakil ma Salva Kiir. Lana ma fi jesh bita Junub Sudan bi shakil bi kalam aradi ta Shilluk. As long Agwelek fadal de jesh bita Salva Kiir, uman ma bi shakil bi kalam aradi ta Shilluk. Lana ma fi jesh bita Junub Sudan bi shakil bi kalam aradi ta Shilluk. Kulu kulu. Ma fi jesh bita Junub Sudan, nabga wisin. Ma ikedibu lena tani, anana Shilluk, anana ma Shilluk. Shilluk dera aradi bitau bas. Shilluk ma indu mushkila ma ai zol. Lo baden lo hukuma biga wahid, Agwelek ma bikun jesh tani. Agwelek de bas al bihib shugul ta jesh bita Junub Sudan, bidakal fi jesh bita Junub Sudan. Agwelek de ma bishuf aradi ta Shilluk tani. Sabab anona gaid ishuf Agwelek fi aradi ta Shilluk le? Ashan aradi ta Shilluk. Lakin lo Agwelek gal uman ma taba le Shilluk, uman ma jesh bita piny Collo, uman jesh bita hukuma. Kalas, ai zol bajib aradi ta Shilluk de anona baji mau. Why not? Ma Agwelek gal uman ma jesh bita piny Collo tani, uman South Sudan People Defense Force. U South Sudan People Defense Force ma bajib aradi ta Shilluk. Lanu South Sudan People Defense Force ma gaid ishakal bi kalam aradi. Asmau kalam de kwes, ma fi jesh bita Junub Sudan bishakal bi kalam aradi. Bas uman South Sudan People Defense Force. De ma jesh bita aradi. So lo Agwelek ma jesh bita piny Collo, and they have abandoned jesh bita piny Collo, lakin uman bika jesh bita dola, then Shilluk de, ma aradi bitak Agwelek ma bijibu tani, lanu uman ma bishakal ma Salva Kiir kulu kulu. Uman ma bishakal ma Salva Kiir, uman mashiin bi talimat bita Salva Kiir. They get orders from Salva Kiir. Wa Salva Kiir ma bishakal bi kalam aradi. Salva Kiir gaid ishakal bas bi kalam banzin. De munu dair ishil banzin bitau? De munu dair ishil Faluj? De munu dair ishil Juba? De ya mushkila ta Salva Kiir. So ayi mahal al gaid ishakal nas bi kalam banzin, bi kalam Juba, Agwelek bishakal ma nas del. Lakin Agwelek ma bishakal bi kalam piny Collo, lanu Agwelek ma taba le piny Collo tani. Agwelek de jesh bita Junub Sudan. Ya akwana, de ma jerima, de kalam Agwelek galu zat, anona jesh bita Junub Sudan. Anona jesh bita Junub Sudan. So lo uman jesh bita Junub Sudan, intu bishuf uman baji shakal bi kalam aradi ta Shilluk? No. Ma bishakal bi kalam aradi ta Shilluk. Agwelek ma shakal bi aradi ta Shilluk tani. Agwelek uman jesh bita Junub Sudan. Kalam anona bigulu de. Agwelek ma bamsuk mahiya, de mushkila bitana? Agwelek ma indu kaki, de mushkila bitana? Is it our problem? Agwelek ma indu jizma, de mushkila bitana? Agwelek bamut, de mushkila bitana? Ma mushkila bitana. Nas de ma indu alaqa mana tani ze community. Ka community. Agwelek ma indu alaqa mana ka community, Agwelek de jesh bita Junub Sudan. Lo Salva Kiir ma bidi lom akil, u ma bidi lom mahiya, de duruf bita uman. Yom da u kida hina Phyo Yukwan kan gaid fi medina. Lo Phyo Yukwan ma masak mahiya bitau, Shilluk gaid ishakal? No, it is between Phyo Yukwan ma hukuma bitau, de shugul bitau, de u askari. Nas bita Manya ma baji bara baamal de. La, Phyo Yukwan mahiya bitau ja mutakar u ma fi gurush, no. Phyo Yukwan shagal fi hukuma, ma jabu mahiya bitau, katalu, amalu kef, Phyo Yukwan katalu, Shilluk ma gal ayi haja. Lanu de hukuma, Shilluk de community. So Olony gal alela, gal u ma taba le community, u taba le jesh bita Junub Sudan. U labis dababir ta jesh bita Junub Sudan. So Olony ma baji kalim kalam aradi tani. Olony ma bikalim kalam aradi ta Shilluk, ashan ma tatab nafsak sakit. Olony belong to South Sudan People Defense Force. Paromi belong to South Sudan. Darabu ita fi Malakal, darabu ita fi wen, amshi mahkama. Lakin Paromi ma bishakal, Olony ma bishakal, lanu Olony bika shunu? Bika jesh bita Junub Sudan. Jesh bita Junub Sudan ma gaid ishakal kalam bita gabila. Shalu aradi bitak, ma shalu aradi, kaluna namshi mahkama. So lo SPLA-IO, nas gaid fi gaba, al mazlumin, lo Shilluk dair dum ma SPLA-IO ashan ishakal kalam aradi bitau, then wodi yal bitak le SPLA-IO. Very simple. Ita dair aradi bitak, wodi yal bitak le SPLA-IO. Yal bitak del gaid lab lungara de, kalu uman, let them join SPLA-IO ashan ijib aradi bitakum, lanu Olony ma bijibu tani, Olony de jesh ta Junub Sudan. Ita ma biji duk bab bita Olony kulu ma yom, wen aradi bita Shilluk, aradi ta Shilluk bita wen? Aradi ta Shilluk, Shilluk utu bishuf dababir Olony labisu de, labisu be muk bitau. Ashan kalim kalam bita aradi ta Shilluk? No, ya akwana, ma nafam gisa de shunu. Ma naktul Olony sakit. Olony amal salam ma Salva Kiir. U salam bitau de ta labis kaki bita Salva Kiir. Nas al amal salam ma Salva Kiir kulu, uman ma labis kaki bita Salva Kiir. Riek Machar amal salam ma Salva Kiir, ma labis. Riek Machar ma gaid ishil talimat min Salva Kiir. Lanu u amal salam. U gaid inafaz fi salam bitau. Salam bitau ma nafazu, nas bishakal. Riek Machar labis kaki bitau. Ma kaki bita Salva Kiir. Ma gaid ishil talimat min Salva Kiir. Nas bita NDM bita Lam Akol, uman labisin kaki bitam. Uman ma labisin kaki bita Salva Kiir. De nas bita salam da de. Lakin Olony labis kaki bita Salva Kiir. De salam bita shunu de? Ita amal salam ma munu, u ita labis kaki bita zol de? Zol yo biduk talimat, zol yo bigul amshi shakal ma filan, shakal ma filan. Zay what happening today de. De shugul Salva Kiir, indu hak yamal haja de. Ma Olony taba lew, le Olony labis, Olony le ijib kaki bitau bara, u ilibis kaki bita Salva Kiir? U de zol bita salam. U salam bitau ma nafazu. Kef tilibis kaki bita zol tani? Ita ya commander in chief bita Agwelek, ita gaid agek piny Collo. Kef tishil kaki bita Agwelek bara u tilibis kaki bita Salva Kiir? U lo Salva Kiir gal lek amshi shakal ma Shilluk, u tiji tugul ana ma bishakal ma Shilluk, ana zol ta piny Collo, ita ma zol ta piny Collo, ita zol bita Salva Kiir. Ma fi Shilluk mashi ma Salva Kiir min miten? Uman gaid ishakal. Lo Salva Kiir gal amshi tala din Shilluk, uman bitala din Shilluk, de talimat ta dola. أوياي دينق أجاك ده. أوياي دينق أجاك ده، في 2007، 2008، أوياي دينق أجاك يو كان ماسك جيش. وكت كان قتلوا شلوك في أناكديار ده، أوياي دينق أجاك يو قتل شلوك. وما قتل شلوك عشان ما بيحب شلوك، لكن ده تعليمات بتاع دولة. ده تعليمات. هسه فرق بتاع أولونج ده شنو مع أوياي دينق أجاك؟ يا وتم شلوك، wake up, wake up, wake up. تعليم ده حاجة كويس. Knowledge ده حاجة كويس. Information ده حاجة كويس. كان ما يكذبوا دول ساكت. ده جيش بتاع بينج شلو، أقوليك ما جيش بتاع بينج شلو تاني. أقوليك ده جيش بتاع دولة. أومن بيشيل تعليمات من سلفا كير. ولو بعملوا أومن deploy في سماء بيشيلوا. لو سلفا كير قال أمشي روينق، بكوش. لو سلفا كير قال أمشي بحر الغزال، أومن بكوش، ده جيش بتاع سلفا كير كده. ده جيش بتاع دولة. ما في زول إنت بتشوف ولا بيقعد في قدام سلفا كير يخالف كلام بتاع سلفا كير. سلفا كير هو commander in chief بتاع الجيش بتاعه ده. أولونج ده ما commander in chief بتاع أقوليك تاني. سلفا كير هو commander in chief بتاع الجيش بتاع أقوليك. So سلفا كير هو بدي تعليمات، وحاجة سلفا كير يعمل عليه ده حق بتاعه. So وتم شلوك ده، لو وتم دايرين بينج شلو ده، أي زول بيجيب بينج شلو ده، وقف مع زول. لو ده SPLA-IO يو جاب، إنت بقيف مع SPLA-IO، لأن إنت داير بينج بتاعك بس. إنت ما فاضي SPLA-IO ولا، شلوك ده ما SPLA-IO، شلوك ده ما أقوليك. شلوك ده شلوك كأي community. وأي زول بيجيب بينج شلو، شلوك بقيف معه. So لو SPLA-IO بيجيب بينج شلو، شلوك بقيف مع SPLA-IO. مع SPLA-IO لسه في غابة. أومن قاعد يشاكل مع حكومة، لأن أومن مظلومين. لكن أقوليك ما مظلومين تاني. أومن أخد شغل خلاص. شغل بتاع حكومة، جيش بتاع حكومة. أومن ما مظلومين. So لو إنت لسه مظلوم، وأراضي بتاعك شالوا، إنت بقيف مع ناس قاعدين في غابة. ده يو ناس بيجيب حق بتاعك. لكن ناس قاعدين مع حكومة ما بيجيب حق بتاعك. حق بتاعك من وين؟ حق بتاعك ده بيجيب من وين؟ والناس ده بقوا حكومة خلاص. So لو إنت لسه بقول أقوليك ويي ده، إنت ما بتكلم كلام بينج شلو. Shut up. إنت زول لسه بقول أقوليك ويي ده، أقوليك ده جيش بتاع سلفا كير، أومن قاعد يشيل تعليمات من سلفا كير، وده مؤسسة بتاع دولة. ده ما مؤسسة بتاع بينج شلو تاني. So لو بينج بتاعك شالوا ده، اسكت. لو عندك أوراق بتاعه، كوش في محكمة. كوش في محكمة، إنت ما بسأل أولونج بكلام بينج شلو، إنت ما بسأل سلفا كير بكلام بينج شلو. أمشي محكمة. أمشي محكمة مع زول شال أراضي بتاعك ده. لو إنت داير يقعد مع أقوليك، أمشي محكمة مع زول شال أراضي بتاعك ده. أمشي كلم مع بوليس. كلم مع ناس بتاع قانون. ده ما سلفا كير، ده ما أولونج تاني. ما في زول قاعد يتكلم كلام أراضي مع جيش. أولونج كان قاعد يتكلم كلام أراضي وكت كان قاعد في غابة، ما انضم لسلفا كير. ما حقيقة بس إنتم دايرين ده يو ده حقيقة، في حقيقة بفوت حقيقة ده. في حقيقة إنت بلقاه في محل تاني بفوت حقيقة ده. لأن ناس كل ما يوم. أولونج ده الليلة ما بضرب سلاح، يضرب سلاح كيف وماشي مع دولة؟ ده جيش بتاع دولة. لو شلوك قتلوا، أولونج بعمل شنو؟ ده جيش بتاع دولة. أولونج لو كلم تاني ده انقلاب. ده مخالفات. ده تمرد. بقبضوه في جوبا طوال بسجنوه. إنتم واعين؟ أولونج يقول شلوك قتلوه، ما يقتلوه، ده ما شغل بتاعه. شلوك قتلوه ده، أوياي دينق أجاك كان قاعد في قيادة وقتلوا شلوك، ده ما شغل بتاعه. ده تعليمات. أوياي يو كان قتل شلوك في أناكديار مع فاقان أموم. تعليمات بتاع دولة. قالوا شلوك شال سلاح، لازم يجردوا سلاح برا في يده. أولونج الليلة لو جابوا تعليمات، قالوا يجردوا سلاح برا في يد شلوك، أولونج بيجردوا برا، ولو إنت أبى بيجيبوا طيارات بضربوا شلوك. ده قاعد يضربوا نوير. ما هو جيش بتاع دولة. تقول لنا كلام بينج شلو، بينج شلو في وجهك. No، أولونج ما قاعد بكلام بينج شلو تاني. أولونج بقى جيش بتاع دولة وما شغال بكلام بينج شلو تاني. So إنت زول اللي لسه شغال بكلام بينج شلو ده، أمشي لناس قاعد في غابة ده. SPLA-IO قاعد يشاكل لليلة، لأنهم المظلومين. لو إنت مظلوم وشالوا أراضي بتاعك، أمشي join SPLA-IO. أمشي ل SPLA-IO. ودي عيال بتاعك ل SPLA-IO. سيب نقنق كتير. أمشي ل SPLA-IO وشاكل مع ناس ده برا في أراضي بتاعك. لكن لو إنت لسه قاعد مع أولونج، إنت بقول أولونج بيجي يتكلم كلام أراضي، أولونج جيش بتاع دولة وماشي بخدمة بتاع دولة، أولونج ما بعزل نفسه مؤسسة بتاع دولة ويجي يتكلم كلام أراضي. No. فيو يوكوان يوم ده، قتلوا ناس في جبلين. فيو يوكوان قال شنو؟ فيو يوكوان ده قال زمان كويس كمان. قتلوا ناس في جبلين كده، حكومة قتل ناس. هل فيو يوكوان قال حاجة؟ ما قال. يا الليلة، أنا شال تعليمات دولة. لو فيو يوكوان كلم، تمرد. إلا يشاكل ولا يقتلوا. مخ ده حاجة كويس من لسان. مخ ده حاجة كويس. Therefore، أنا بقيف فيديو بتاعي مالي. Thank you, guys.